Ser pep de Lil Moris, mo ena enn mesaz tre inportan pou adres avek zot. Nou deza kone isi Moris, nou, koumadir, nou lor enn volkan, e volkan la, li an eripsion. Ena tou kalite problem isi deza a Moris. La, tou derniereman, ena epizod Pravin versus Sherry. Alor ki, la, nou pe trouve ena enn trwaziem, sipozeman, enn trwaziem ki ti bizin rant an aksion, li swa ICAC, ki li swa lapolis oubien DPP, ou pe trouve bannla pe gard lesilans. Alor ki enn dimoun finn vinn temwagne devan tou lapopilasion, devan tou lepep de Lil Moris, lor mainstream media, finn dir ki enn dimoun finn servi so pouvwar, finn lev enn call telefonn, finn telefone, finn rod enn lavantaz, whatsoever, ninport ki lavantaz ki li finn rode, e sirtou kot li pe met sekirite, sekirite, e sirtou si li pe fer avek bann pei foreign, kouma bannla finn dir, se treason, trahison. Donk, sipozeman la, ICAC ti sipoze pe fer lanket, pe interview enn ou lot, oubien pe bizin interview toulede. Me ou trouve, bannla pa existe. La, lapolis, ou pa trouv zot, zot pa existe la. Zot mem pa mouton la, pa trouv zot mouton la. La, pou bann dimoun ki pa ti met mask, zot pou trouv bannla pou fer lion, pou al fer domine, pou al tir warant, pou al get dimoun, pou al sa, pou al pourswiv zot, e lakour tou parey. Pou sa bann ka la, pou sa bann met la, kan ena kes, se mem lalwa ki zot pe vinn aplike lor sa ti lepep la. Mwa, dan enn sertenn fason la, azordi, mo pena rien kont ni Pravin, ni Sherry, dan sa bann kes la. Dan sa bann kes la, mo pena rien kont personn la, dan sa kes la. Mo vinn zis kouma enn larbit. Selman seki nou pe trouve nou, enn sel zafer. Nou, antan ki lepep, mwa, antan ki prezidan Lavwa Dipep, mo dibout toultan dan kote lepep. Mo lagir dan pou lintere lepep. Pandan plis ki 15 an, mo finn fer mo travay, san ki mo amenn personn an perdision, san ki mo fer okenn fos rout, san ki personn pou kav pwint mwa ledwa, ki mo finn dir, mo finn fer, ninport mem enn bann fos akizasion, rien. Mo finn fer mo travay, mo finn konplet mo travay. Me la, ou pe trouve, seki nou konsern, seki lapolis, kouma nou dir, lapolis, zot aplik, me lalwa, zot finn aplik lor ti dimoun. La, zot lion pou aplik lalwa lor ti dimoun. Me kan li sazi pou aplik lalwa lor sa bann ki pe fer koripsion, pe met nou lavi, pe fer nou lavi vinn inposib, pa trouv zot. Pa trouv zot, pa tann zot. Me la, koumsi lapolis pa pe azir dan enn ka parey ki pe konsern sekirite nou pei. Me pou bizin pran kadna, met kadna partou. Olie pe gaspiy fon piblik lor bannla, plito pran sa bann kas la, al pey bann delwil, dile, al pey sa bann zafer la, pou sa bann ti dimoun la, sa bann kas la, fon piblik sa, pe depans sa lor enn bann ki la, sipozeman, zot ti bizin azir parey kouma zot azir lor sa ti lepep la. Enn dimoun finn dir, lor, pa nou ki finn dir sa, se pa nou ki finn dir sa, li finn vinn lor mainstream media, li finn vinn lor media piblik, li finn vinn dir ki Premie Minis finn call li, finn rod bann lintere avek li. Finn use so call, so telefonn, finn rod enn bann ki so advantage, kontrerman a lalwa. Be, zis inn deklans sesi, ICAC ti bizin fini toutswit al tap so laport la, wi, misie, be, nou bizin ou, nou bizin koopere avek Leta. Paski nou, ICAC, nou gagn gro, gro kas dan fon piblik pou nou fer sa travay la. Nou, lapolis, mwa, lapolis, komiser polis, mo gagn boukou, boukou, boukou kas, boukou lavantaz pou mo fer sa travay la, e mo pa pe rod fer la. Mwa, DPP, mo gagn boukou, boukou, boukou kas, mwa, boukou, boukou lavantaz dan fon piblik pou mo fer sa travay la, me mo pa fer li. Zisteman, bann ti dimoun la ki mo fer sa bann lalwa la. Bon, deza ena bann dimoun ki pe okip sa bann dosie la. E mwa, seki mo finn konklir, mwa, seki mo finn trouve tou derniereman, mo aret tap kout tet lor miray. Mo trouv bannla, zot an sit lib. Bannla, zot an sit lib. Parey kouma toultan mo finn dir, mwa, mo inspire par lalit Moiz. Kan nou pe get dan listwar Moiz, nou kone nou tou dan Skriptir, ariv enn moman, mem Faraon ti konsed defet. Mark sa, gade, mo pe dir zot, mem Faraon, mem zot pou trouve, pou ariv enn moman, mem Pravin pou vini, pou vinn konsed defet, pou vini pou dir, pei finn fini, be, bankrout. Pei finn fini fayit. Pa pou kav al de lavan. Pou ariv enn moman la, e ou pou trouve, seki pe swiv ladan, nou pe trouv lapolis pe azir koumadir larme Faraon. Be, larme Faraon pou nwaye parey, pou ariv enn moman, mo ti deza dir zot. Zot finn trouv enn parti la. Pou ariv enn moman, kot zot kas mem pa pou ase, zot pa pou net, personn pa pou rod travay la. Fini, zot nwaye parey, nwaye dan lesistem. Parski depi komansman, nou finn dir zot, zis avan pandemi dan Moris, mo ti fini dir ki nou dan enn ger mondial. Mo ti dir dan enn ger mondial, me dimoun ti pe trouv tou normal, e non, e ki li pe vinn koze sa? Ki li pe vinn dir nou, nou dan enn ger mondial? Lane pase, inpe sa interval la mem, mo finn fer enn video, mo finn explik zot ki apel fiat currency. Mo finn explik zot ki apel real money, vre mone. Mo finn explik zot kouma an Zanvie 2025, kas pou nepli ena valer. Dan lespas 1 an, zot trouv zot kas finn devalie kot azordi, mem lapolis. Zot pa pe trouve la bann finn kokin 3, 5000 roupi par mwa lor zot lapey, finn kokin, finn volatize, apel sa bann hidden tax. Bien plis mem, zot ki zot pou kone kan zot pou al aste, kan zot pou pey lesans, kan zot pe pey lesans pli ser, zot ti pey 3000 roupi lesans par mwa. La zot pou bizin pey 4500, 1500 plis, e pa ankor aret la, pa ankor fini la. La li pou koumanse, li zis koumanse la. Aster nou pe vinn anons zot bann pli grav problem ki pe vini, e ki bann vre solision ki nou kapav fer, nou lepep. Nou pa pou kapav fie bann la, mo redir, bann la an sit lib. Ki li swa gouvernman, ki li swa lopozision, pena okenn politisien ki pou kapav sap zot. Si bann la pe panse zot pou sap zot, se ki bann la pa kone ki apel fiat currency, pa pe kone le vre plan ki bann master, bann met, bann sef kabal, bann met moneter, ki bann plan vremem zot pe fer, ki zot pe amenn nou dan laperdision. Zot pe amenn nou dan laperdision. Bann la pe swiv lepa didiab, lepa didiab zot pe swiv. E lediab pe amenn zot tou dan laperdision, pe amenn tou. La, seki zot finn, lanons inportan ki mo ena pou fer avek zot, seki NATO, bann pei NATO, ena Lamerik, ena Angleter, ena enn lalis de trantenn pei, zot pe prepar pou al lager kont Larisi. Nou finn trouv Larisi finn lager kont Ikrenn, nou finn trouv tou sa bann problem ki nou finn sibir la. Mintnan, kan NATO, li pa, Lamerik, li pa pe menas zis Larisi, zot pe menas pou al lager kont Lachinn. Ah, zot pa kone, mo pa kone, se pa isi Moris media vinn dir zot tou sa la? Non, media e media osi, zot trouve, pa dir, fasonn zot lespri. Tou sa tan la ki pe fer, pe ipnoz zot, pe ipnoz zot. Ki mo ti pe dir zot touletan, bann la ki pe fer avek zot, par deryer, ki pe arive par deryer? Mem lapolis pe vinn donn koudme, pe vinn aplik bann lord inzistis depi tou sa tan la, ki pe arive zot par deryer? Mo ti dir zot tou sa la mwa, bann la pe vinn aplik lord, par deryer zot kas pe devalie. Par deryer zot kas pe devalie, zot ankor pe vinn met lord mem la, zot ankor pe vinn fer domine lor sa ti lepep la. Zot kas pe kontign devalie par deryer. Kas la pe kontign devalie, pou arive enn moman zot pou travay pou rien. Zot kone ki vedir pou rien? Travay pou rien, pou travay pou pa gagn nanye. Alor, la, mwa mo finn ekout personelman, mo finn ekout komandan angle, seki linn dir dan so parol, dan enn video mo finn ekoute, linn dir li pe prepar so larme, so rezerv, e li pe dir prepar lepep. Pou ki zafer? Pou shed blood. Lemo ki li finn servi, pou shed blood, prepare pou shed blood. Donk, zot pe prepare pou enn gran lager, Lamerik kont, Lamerik ek so bann alie, Lafrans, Angleter, kont Larisi, e osi zot pe menas Lachinn. Me la, li pa kouma bann pei ki zot fer domine dan lepase, zot fer, se pa konbien pei zot al lager kont Irak, li pa koumsa la. Li pa kouma Irak la. Zot kapav gagn bann sirpriz, kouma zot ti gagn sirpriz dan, kouma Vietnam. E aster nou ena enn lot problem ki mo pe bizin anons zot. Kouma mo ti explik zot, seki apel bann modern weapon, mo explik zot tou sa la. Mo explik zot modern weapon, modern warfare, kouma bann modern warfare, bann la servi azordi. Bann la pe servi seki nou apel weather weapon. Mo explik zot inpe lor weather weapon, bann modern weather weapon. Ok. Mo explik zot lor bann modern weather weapon. E tou dernierman, zot finn trouve ki bann la finn zwe avek nou klima. Zot pe trouve, zot pe trouve bann sign dan lesiel, bann klima li pa normal. Tou seki zot pe trouve la, dernierman, zot pe trouve nou klima, bann klima, li pa normal. Zot finn trouve tou dernierman, nou ti ena enn soley ki ti pe, so radiasion ti for, me selman, al demann bann ki dan lenerzi, bann ki sirtou lor bann ki pano solar, al demann bann la, eski zot ti gagn lenerzi lor bann pano solar la maximum? Bann la pou dir nou, finn enn rediksion. Donk, zot pou trouv soley la, zot pe gagn bann radiasion ki pe, kouma dir, pe bril lapo, me selman, pena lenerzi ladan. Pena lenerzi ladan, ki sa ki pou arive? Savedir, nou pou trouve pli devan, ki kouma mwa mo pe dir, pou ariv devan, zot pou trouv pie pou mor dibout. Li pou afekte nou bann plantasion, si sa kontign koumsa. Parski, mwa, mo redir zot, ena bann video, si zot bizin sa bann video la, ena bann video, bann finn pran bann avion, finn al kapte sa bann sibstans ki bann la finn large dan ler la. Ena aliminiom. Ena aliminiom. Ena bann sibstans, seki bannla fer, bannla, zot pe blok sa bann lenerzi la, zot pe blok lenerzi, zot pe fer zis sa radiasion la, sa radiasion la traverse, e nou ki nou pe gagn, nou pe gagn radiasion. Lenerzi la, nou pa pe gagn li. La, ou pe trouve sa freser ki pe fer la. Enn kout sa kapav intansifie, enn kout freser la kapav intansifie, ou whatsoever. Se pa nou pe swet ariv tou sesi. Nou pe dir pou pran prekosion. Parski kan nou pe get bann sign, kan nou pe get bann sign, nou pe trouve ki ler li bien grav. Ler li bien, bien grav. Alor, mo redir, nou fie lor gouvernman, nou fie lor lopozision, nou fie mem lor lapolis, lor lakour, lor lazistis, nou pa pou gagn nanye. Bannla pou kontign aplik lalwa zis lor ti dimoun, zot pa pou kapav fer nanye, e apre pe fer gaspiyaz fon piblik, sa bann kas fon piblik la, mo trouve, plito ti al pey sa bann delwil, sa bann dile la, pou sa bann ti dimoun la, nou pli sir. Parski ki sertin ena la, nou pe trouve ki bannla pe ouvertman pe vini, pe vinn fer koripsion. Swa pena koripsion, nou pe dir, nou donn, wi, mem Pravin so drwa pou defann li, nou donn so drwa defann li, wi, donn li so drwa defann li. Donn li so drwa defann li. Me selman seki, zis seki Pravin, seki Sherry Singh finn dir ouvertman, ki li pe dir ki Pravin finn pran telefonn, finn telefonn, li finn dir li, li finn rod enn advantage, koripsion, an. Koripsion toutswit, bizin tap laport. Sherry Singh, vinn explik bien seki ou ena pou dir, parski seki ou finn dir, tou sa dimoun finn tande la. E zot, zot gagn kas, kouma mo dir, dan fon piblik. Me toutfwa, kouma mo finn dir zot, pa al perdi letan avek bannla. Pa al perdi letan avek bannla. Bannla pou sarye nou avek bann, pou fer bann fim avek nou ki pou arive par deryer. Tou pe ariv, tou pe vinn pli sir, pou ariv enn moman, pou ariv lor peniri. E mintnan, enn zafer ki inportan ki mo explik bann dimoun. Ena boukou bann dimoun pe panse zot pou ale par zotmem, par, ena dimoun zot ena kas, par zot panse kan zot ena kas, bon, zot sifi a zotmem. Wi, pa. Me les mo anons zot, mwa sa, dapre analiz ki mo'nn analize, mo'nn gete bien. Vedir, nou pran, admeton, selwi ki, kisannla pli boukou kas. Nou pran Pravin mem. Fer koumsi Pravin, li finn stok nouritir pou 2 an nouritir. Li stok nouritir pou li, li ena manze, bwar pandan 2 an. Wi, pa vre? Kouma so 2 an nouritir fini, apartir de la, set bann ane lamizer pe vini. Enn ti zafer, mo pe re-warning zot, mo pe dir zot, ninport ki dimoun pli ris ki ena, touzour, konbien lane nouritir zot kapav stoke? 2 an nouritir zot kapav stoke, apre 2 an, tou nouritir pou expire, apre zot manze expire, me la, kan zot pou malad, ki zot pou fer? Zot pa bizin tap laport lot dimoun? Kan zot 2 an nouritir fini, zot pa pou bizin tap laport, al bizin amann lot dimoun la, zot servis la, zot manze, zot bwar, me ki nou pou bizin fer? Kan pa pou ena lalwa, pa pou ena nanye la. Kan pa pou, kan pou ena anarsi, pa pou ena lalwa. Se dimoun pou bizin kone, nou pou bizin enn gid, enn referans. Nou bizin enn gid, enn referans. Mwa, mo pe amenn enn solision, mo pe dir zot, nou retourn ver 10 Komannman de Moiz. Nou retourn ver 10 Komannman dan so otantik, kot ladan li dir pa touye, pa kokin. Nou krwar dan Bondie, pa touye, pa kokin. Kan pa pou ena, pa pou touye, pa pou kokin, personn pa pou kokin, pa pou kokin personn. Kan nou pou ena, nou al ver plantasion, kan nou pou ena plantasion nouritir, nou fer bann esanz. Nou ena bann esanz ki nou kapav fer, mem si nou retourn barter sistem. Ena boukou bann fason ki nou kapav retourn ver bann vre mone. Nou retourn ver bann vre mone. Mo donn zot enn lexanp, listwar Moiz. Moiz, zot trouve ki li pa ti pe konn exprim li bien. Letan Die finn swazir li, li finn dir Die, li pa'nn dimann Die fortin, sponsor, donn li larme, donn li zarm, donn li rien. Li zis donn li so frer pou kapav pas mesaz la bien. Abe kifer Die pa finn swazir so frer direkteman? Kifer Die finn swazir Moiz? Kifer Die finn swazir Moiz, pa finn swazir so frer direkteman? Alor ki Moiz enn pase a reprose kot li ti pe defann enn dimoun, li ariv touy enn dimoun. E osi, kifer lion li lerwa de lazeng? Lion, li pa zanimo pli gro ki ena. Lelefan, zanimo pli gro ki ena. Li pa zanimo fastest, pli rapid ki ena. Cheetah, zanimo pli rapid ki ena. Li pa smartest, pli smart ki ena, pli intelizan, non. Ni pli for, me poukwa? Parski ena enn zafer ki apel attitude. Li, kan li pe gagn fin, kan lion gagn fin, li trouv ena 1000 bef la, li pe trouv zis repa la, li pe gagn fin la, li pou manz enn ladan la, li. Li pe gagn fin, li trouv lelefan la, li pou manz lelefan la tou la, li. Li pou manz lelefan la tou la, sa apel attitude. Kifer Die finn swazir Moiz, se parski so attitude. Kan Die donn li enn komannman, li ale, li pou rant dan lanpir Faraon la mem. Li pou rant dan lanpir Faraon. Pourtan, ti ena bann lot dimoun ki ti kominik pli bien, me kisannla ki pou bizin step devan? Se fodre, se li ki ena right attitude la, fodre ki se li ki ena right attitude la pou kapav debout devan. Parey koumsa mem, kouma mo pe dir zot, pou nou amenn limanite pou sirviv, limanite, tou bann Lil Moris. Mwa, mo pe sey lager pou tou Morisien ansam. Me si dernie ler zot pa pe konpran, nou pa pou tap kout tet lor miray, non. Nou les sakenn, seki oule al lasit lib, nou les zot al lasit lib. Me bann ki pe oule, prepar proze oto-sirvivan. Mo redir zot la, zot pe kalkil pou stok nouritir, kouma zot stok nouritir fini, kont 7 an lamizer nwar, set bann ane lamizer nwar. Plantasion, plantasion, bann la pe zwe avek nou klima, bann la pe blok soley, pe blok lenerzi soley. Pou arive, zot pou trouv rezilta, dan kikfwa, dan kelke tan ankor, zot pou trouv nou pe ena enn bes de prodiksion dan nou bann manze bwar. Kouma mo pe trouv kikfwa kapav ena bann pie pou mor dibout tou la, kouma pe ale la. Mo pe dir, pran li oserye, mo pe pas enn mesaz, apre komie tan, mo pa finn pas bann mesaz lor Lavwadipep, parski mo finn trouve, bann la, zot an sit lib. Zot an sit lib, lapolis mem, tou sa dominer ki zot pe fer la, tou sa dominer la, mwa, ki pe arive par deryer? Zot kas pe nepli ena valer. Zot lapey ti pe kapav aste sa kantite la, aster zot lapey pe kapav aste sa kantite la. Zot pe kontign fer dominer, zot lapey pe aste sa kantite la. Me nou, ki nou fer? Nou res trankil, nou rekil an aryer, nou les Die le Tout-Puissant fer so travay, parski Die le Tout-Puissant pe trouve tou sa bann dominer, linzistis ki zot pe fer, tou sa bann koripsion ki zot pe fer la, tou sa bann lalwa ki zot pe vinn fer dominer lor latet lepep la, bon, Die le Tout-Puissant pe trouve. Parski kifer, kouma la, zot pou al tap laport tou sa bann dimoun la pou vinn tir zot akoz mas la. Akoz mas, zot pou vini, zot pou vinn pas tou bann kalite lalwa. Kouma mo finn dir tou dernyeman, zis dan lepok enn pandemi, zot fer bann la sanz learner, zot fer lepep la sanz learner dan lepok pandemi, ki pa enn linzistis sa. E zot fer lepep la vinn sanz learner lepok pandemi, e kouma vinn kot kazern, zot dir, "Montre kot vaksin." Me zot pe fer mesanste sa. Bondie pe get zot. Bondie pe get zot, zot lapey finn vinn ariv koumsa, zot lapey pou kontign vinn koumsa, ziska vinn koumsa la. La, pa pou gagn nanye, zot lapey, zot pa pou nepli kapav travay. Swa zot rekonet ki zot enn bann et imin, zot rekonet Die avan. Rekonet Die avan, si zot pa rekonet Die avan, zot rekonet ki nou bizin sirviv sa bann problem ki pe vini la. Aret fer zot bann dominer lor latet lepep la. Tou sa tan ki bann rezistan dipep finn lager. Kifer zot finn lager? Donk, bizin pa lager la. Bizin dir, bann la pe mont delwil la, ok, la, inn vinn 109 roupi, fer li vinn 209, 309, 509, kokwa, 1009. E si fer seki zot kontan, sa ki lapolis so pozision la, ben, se pou sa ki nou, nou pe dir ki sipozeman, zot bizin etablir enn lazistis, sekirite. Kouma mo finn donn zot enn parmi bann lexanp, zot finn fer enn mesanste lepok, zot bizin rekonet zot erer. Pa fer kouma Faraon, larme Faraon. Faraon dernie ler, kouma dernie ler pou konsed defet la. Li pou konsed defet la, fek konsed enn defet la. Delwil, lor delwil, lor dile. Fek konsed enn gro defet la. Me kouma ankor defet lor defet, defet lor defet, defet lor defet. E aster kan Bondie pou koumans donn enn koudme ladan. Kan Bondie ek so bann angelic being, ek so bann administrater pwisan pou vinn donn enn koudme dan travay. Zot pa pou kapav pou bare, mo pe dir, kan zot pou bar dan drwat, dan gos ki pou rantre, kan zot bar dan gos, lao ki pe rantre, kan zot bar lao, anba ki pou rantre. Sa mo pe dir zot, reviz zot bann pozision zot mem, reviz zot bann pozision. E la, se enn gran tan pou nou lepep, nou koumans diboute. Pa fier bann la, pa fier gouvernman, pa fier lopozision, personn pa pou kapav fer nanye. Mo pe bon warning zot koumsa, sitiasion pe anpire, sitiasion pe anpire. La, mo finn dir, bann la pe prepar enn lager, enn lager fou, enn lager kouma zame finn existe lor later. Zot pe prepar enn lager, isi, NATO, 30 pei, zot pe al lager kont Larisi, zot pe al lager kont Lasinn. Larisi, Lasinn pa Vietnam, sa, hein. Larisi, Lasinn pa Irak. Zot pa Irak, zot pa bann pei ki pou vini pou anvayir. E aster, bann la, ena bann pei ki pe alie avek bann la. Ou panse Lenn pe zwenn Larisi, Iran pe zwenn Larisi, ankor bann lezot pei ankor pe zwenn Larisi, Arzantinn pe zwenn Larisi, ena bann pei pe zwenn par isi, par lot kote. Me se bann gran lager pou arive, me ki pou arive ler pou ena gran lager? Peneri de tout soz. Me nou, antan ki enn pep, Lil Moris, nou kapav sirviv tou sa la. Me ena boukou bann kitsoz ki nou kapav sanze. Nou al ver plantasion, batat, maniok, nou al ver vre mone, e nou kapav fer barter sistem, fer esanz. Premie, kouma mo finn dir zot, zot bizin aksepte sa 10 komannman la. Dan 10 komannman, ena enn lalwa ki dir pa kokin, pa touye. Konpran sa bien. Pa kokin, pa touye. Parski ki pou arive kan pou ena la civil unrest, enn sel kou, enn sel zour sa arive, zot trouve ki sa arive, dimoun ti defons kamion, defons isi, defons drwat, defons gos. Alor, mo pe fer enn lapel avek zot tou. Si vreman zot kone ena enn Die Letou-Pwisan, e si zot pou fer sesi, zot pou kokin, zot pou defons bann istor, konbien tan manze zot pou gagne? Enn mwa manze. Me kan zot enn mwa manze la ki fini, ki zot pou arive? Zot pou bizin al servis lezot la. Zot pou bizin al servis lezot la. Zot bizin al lot dimoun pou plante, pou amenn manze, bwar. Mem batat, mem maniok, mem may, whatever. Pwason, zot bizin pwason, bizin dimoun pou amenn pwason pou zot. Pou enn sivilizasion fonksione, fodre nou ena righteousness. Premie fondamantal, se fodre nou acknowledge Die Letou-Pwisan. E fodre dan nou, kouma mo finn dir, de lalwa ki mo finn dir inportan, pa kokin, pa touye. Pa kokin, pa touye. Alor, vwala, mo finn elabor enn tipe, nou dan bann sitiasion, dan bann grav danze ki pe atann nou a lorizon, ki mo pe warning zot, mo pe dir zot, pran konsians. Avan mo, kouma ti dir zot, pran konsians. Nou dan lefrondman, nou sistem pe crash, sistem pe kolaps. Boukou dimoun pa krwar mwa, konbien konpani finn fini ferme? Konbien finn fini fer bankrout? Be, mo ankor pe vinn dir zot, tou seki finn arive dan lepase, se bann bon tan ki finn pase. Se bann bon souvenir. Covid-19, se bann bon moman, bann bon souvenir. Seki pe vini pli devan, mo pe redir zot, boukou, boukou pli grav. Pir ki zot kapav imazine. Mo ti evalie, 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 dimoun pe panse, non, nou stok nouritir, stok nouritir, mo dir zot, konbien tan stok nouritir zot kapav stoke? To stok nouritir dan landrwa, ale, zot pa gagn delo. Zot pa gagn delo, ou zot ouver robine, zot pa gagn delo. Konbien tan zot kapav sirviv? Enn semenn san delo? De semenn? Konbien tan zot kapav sirviv dan zot landrwa san delo? Se pou sa ki ti enn moman mo ti dir, mo ti dir bann la, nou bizin fer enn sistem ki, mem si nou pa gagn, nou koupe net avek lemond, nou pa gagn lesans, nou pa gagn kouran, nou pa gagn nanye, me selman nou delo, nou sistem delo, kot bann rezervwar delo, zot servi bann pano solar, bann enerzi renewable, bann ninport ki lenerzi renewable, ki nou delo kontign fonksione. Si nou kontign ena delo, nou pou kapav sirviv. Mem pa pou ena gouvernman, mem pou anarsi konplet, me selman si pou ena delo. Si pou ena delo, selman inportan, mo finn dir zot, lalwa Bondie, sesi, de lalwa ki mo pe dir zot, tre inportan, pa kokin, pa touye. Pa kokin, pa touye. Tou dimoun dakor la, tou kominote dakor avek mwa lor seki mo pe dir zot la. Zot tou kapav pran langazman la avek Die Letou-Pwisan, si sistem crash net, anarsi, pa pou ena lalwa, pa pou ena gouvernman, pa pou ena lopozision, pa pou ena nanye. Nou tou pran langazman, nou pa kokin, ninport ki arive, nou pa kokin, nou pa touye, e nou fer enn sistem ki nou trouv bann solision, nou lepep ansam. Nou kapav sirviv sa lager mondial la. Aster sa lager mondial la pe vinn militer. E pa zis militer, li pou, bann la pe menas nikleer. Bann la pe menas nikleer. Bann la finn devlop boukou bann weapon, boukou, boukou advance, boukou sophisticated. E si nou trouv kontign ena bann dife dan bann landrwa, nou kone se bann la pe servi bann weapons, bann direct energy weapon, zot servi bann energy weapon, kot zot kapav met dife ninport ou. Ninport ou, zot kapav provok mem, zot servi sa direct energy weapon la, mem lor bann lamer, zot kapav distort nou climate net completely. Se pou sa ki mo pe dir zot, avan mo vinn dir zot, tou sa la, mo research. Ou pa gagn lor YouTube, pa gagn sa bann nouvel la. Pa gagn sa bann nouvel la lor YouTube, zot pou bizin rant lor BitChute oubien lor Odysee. La zot kav gagn sa bann mesaz, sa bann video la, fer enn research. Fer enn research zot mem lor modern weapon, weather weapon. Fer enn research zot mem. Get la, konbien tan mo finn warning zot, bann la kan mo pe warning zot, zot pe dir, "Non, eh, lepep sa, rezistans dipep sa, non, nou for, nou. Nou gouvernman, nou. Nou lapolis, nou for, nou ena boukou dimoun, nou ena boukou, nou gagn boukou kas, nou ena boukou kas, nou korek, nou. Eh, nou korek, nou ena gouvernman, nou ena lalwa, nou ena tou, nou for, nou." Be, zot for, zot kas ti koumsa, zot la, kas ti koumsa, zot kas pe vinn koumsa, be ale. Parski zot kas pou vinn koumsa. Pena sorti de la, mo pe redir zot, pena sorti de la. Sistem la pe crash. Zot oule kone enpe kouma nou, ki pou ariv nou, al get dan World War One, World War Two, ki finn arive, nou pou sibir tou sa bann konsekans la, la. Me la, samem ki toultan mo donn lexanp ki nou dan enn bato ki pe koule. Nou dan enn bato ki pe koule, nou pou lager, nou pou sanz kaptenn, kisa pou sanz nou? Nou pou lager, nou pou lager administrasion e lapolis, bizin fer, non. Kisa pou sanz nou? Rien. Ena sel opsion la. Swa pran enn bon zile sovtaz, nou zet dan delo, swa nou pran enn pirog, swa nou rod enn lot bato, nou met la, si ena pou rame, nou rame, nou akoste pli pre ki nou kapav. Sa solision ki mo pe dir zot depi lontan. Zot bizin rekonet, pou ariv enn moman, mo redir zot, pou ariv enn moman ki mem Pravind pou konsed, pou vinn dir zot kouma, e pei finn fini fayit, pa pou kapav fer nanye. Pei finn fini fayit, pa pou kapav fer nanye, e be, aget ki zot pou fer zot. Li tir so lili, li ale li. Li ena boukou opsion li, pou li. Ena boukou kas, ena boukou opsion li. Me pou ariv enn moman kot li pou konsed defet, kan li pou konsed defet, la ki zot pou fer? Me la, si zot ti get larealite anfas. Get larealite anfas, dir, wi, bon, get sa, sistem la finn fini crash. Sa sistem ki nou ti pe viv la, li deza enn sistem artifisiel, enn fake sistem. Sa fiat currency la, ena enn gro problem dan fiat currency. Nou pe travay pou gagn lape, nou gard nou lape. Mo explik zot sa bien, mo dir, nou pe travay, azordi mo pe travay, mo pe gagn enn papie, sa papie la, azordi mo kav aste 10 pom avek li. Mo dir, non, mo pa pou aste nanye avek li, mo gard li. Mo gard li, pli tar, kan mo pou dan problem, mo pou servi li, oubien mo zanfan pou servi li. E apre 10 an, lerla mo pran mo kas, mo dir, aster mo koumans aste mo pom, mo gagn sel pom ladan. Ki finn arive? Bann inn kokin nou nef pom atraver hidden tax, seki nou apel inflasion. Sa li sifi, si mo dir enn dimoun la, toutswit li sifi, li dir, non, mo aret galop deryer fiat currency, se gran tan pou mo al ver vre mone. E mo finn explik zot vre mone, mo finn explik zot sa ki apel asset, tou bann kalite asset, la nou pe bizin al ver bann asset prodiktif. La nou bizin vinn ver prodiksion. Enn de bann fason ki nou pou kav fight avek sa bann inflasion la, se nou ogmant prodiksion, nou ogmant, si nou kav prodwir tou nou bann manze, nou bann bwar isi a Moris. Mwa, mo finn dir zot, mem dile, si nou kav fer enn sistem ki nou kav prodwir nou dile la, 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 an se moman. Nou al dan sa direksion la. Enn moman, mo ti dir zot, si nou kav nou lenerzi. E aster kan nou pou fer lenerzi, kan nou fer lot alternativ enerzi, nou bizin al ver enn sistem ekonomi osi. Nou bizin al fer enn sistem ekonomi, dimoun bizin aret fer gaspiyaz. Sa gran lavi, gran, gran lifestyle ki nou ti pe amene avan, nou bizin oubliye li. Me la, dimoun pe pran konsians azordi, mem dimoun finn dir mwa, be, nou bizin kapav viv, si nou pa pe kapav viv, pa pou gagn diri basmati, nou bizin kapav viv. Nou bizin kapav viv, mem dile, bon, mwa, mo pran desizion, mo dir, non, la, mo koumans koup tou par 20 poursan. Mo bizin koupe par 20 poursan, ki fer, parski nou bizin prepar war, lager. Prepar pou viv kouma dan lager. Donk, tou bann ki pe oule prepar pou viv kouma lager, e mo finn met mo azanda kler, ki mo finn vinn devan, mo finn dir zot, zot pou bizin trouve, si Die finn swazir enn dimoun pou vinn step devan, pou vinn dir, mwa, mo finn dir zot, mo finn amenn enn kanpagn pandan 15 an lor Lavwadipep, san okenn personn pa'nn kav mont mwa ledwa, san okenn koripsion, san ki mo, mem dan serten fason, mem mo bann adverser, mem zot oblize ena enn respe pou mwa, parski mo respekte zot dan zot bann drwa. Zame mo'nn fer fos akizasion lor personn. E mem mwa, dan mo swiv dan enn skritir, dir pa donn bann fos non lor personn. Mo pa'nn servi mem bann fos non lor personn. Pa'nn servi bann non. Mo finn adres zot lor zot non. E toultan kan mo finn dir, mo finn dir avan mo finn rod bann verite. E sirtou bann verite ki deza ena lor zournal partou, bann verite ki deza kler. Kouma zordi, kan mo pe kapav vinn dir, Pravind versus Sherry versus lapolis, se parski tou dimoun inn trouv li lor media piblik. Alor, ser pep, prepar zot, nou dan enn grav danze, danze la pe menase la, pe menase la, e pe akselere, bann problem pe akselere. Se enn ger, e NATO versus Larisi e Lasinn. E ankor bann lezot pei ankor pe zwenn ladan, e mo termine par sa parol ki enn komandan angle finn dir, finn dir lor media, ofisielman, prepar larme, prepar rezerv e prepar lepep pou shed blood, pou vers disan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.